Vandaag: Philipp un sien Rookengel. Text: Nina Neef, Biller: Judith Drews. Rutgeven van Forum Brandrauchprävention e.V., www.rauchmelder-lebensretter.de. In dat Plattdüütsche översett van dat Plattdüütschbüro van de Oostfreeske Landskupp. Philipp is ennelk 5 Johr oolt. All sien Frünnen weren vandaag op sien Fier. Dat allerbeste Geschenk is en Füerwehrauto. Philipp is blied. Nu fehlt bloot noch kommodig Kersenschien. Sien Gebursdagskeers steiht dor noch. Ik bün nu doch groot, beslutt Philipp un finnt de Rietsticken in de Schuuflaad van de Schapp. Wo hett Mama dat noch mal maakt? Ach ja, eenfach ritsch un de Rietstick brannt futt un Philipp lett de verfehrt fallen. De Servietten un dat Geschenkpapier stahn so tomaal in Brand. O nee, wat nu? Philipp verstoppt sük achter dat Sofa. Hier kann mi nix passeren. Sünner Arg kummt sien Moder in de Stuuv. Se ritt de Wulldecken van't Sofa un maakt dat Füer dormit ut. Trillend nimmt se Philipp in de Arms. Wenn dat brannt, dürst du di op keen Fall verstoppen. Am besten bölkst du luut un haalst uns so tomaal. En dicken Traan löppt över Philipp sien Gesicht. Ik doch, ik bün nu groot genoog. Mama drückt hum fast. Dat büst du ok. Na dat Avendeten hebben Mama un Philipp oprüümt. Gerüst geiht Philipp in't Bedd. In'n Drööm beleevt he de Brand noch mal. Man ditmal ruken lüttje Engels de Rook un ropen dat Füerwehrauto to Hülp. Anner Dag is in'n Kinnergoorn en Füerwehrmann op Visiet. Philipp höört hum heel andaan to. So mooi en Füer is, so gefohrlik kann dat worrn. Wenn dat brannt, mutten ji futt en Groten halen un de Füerwehr unner 112 anropen. He öövt mit de Kinner an dat Kinnertelefon, wo man de Füerwehr anröppt. Philipp lehrt ok: Sien Rookengels ut de Drööm heten Rookmelder. Philipp is nu heel opgereegt. As Mama na de Kinnergoorn kummt, överslaan sük sien Woorden. Mama, dor weer en Füerwehrmann un de kennt elektrische Rookengels. De mutten wi hebben. Nu man langsam, een na de anner, tögelt Mama hum en bietje. Nadem Philipp in sien Ruh alls över de Rookmelder vertellt hett, is se dor ok heel van andaan. De Füerwehrmann hett Philipp en Heftje mitgeven. In dat Heftje steiht genau, wo man sük för en Brand schulen kann. Bi't Avendeten is ok Papa futt övertüügt. Philipp, mörgen gahn wi beid Rookengels fangen, seggt he hum to. Anner Dag gahn se in en Fackgeschäft. De frünnelk Verkoper wiest hör de Rookmelders. Goden gahn bit to 10 Johr mit, umdat de Batterien hebben, de lang hollen. Un för grote Husen gifft dat Melders, de man mitnanner vernetten kann. Wat heet dat?, will Philipp nipp un nau weten. Na, wenn dat baven brannt, maken ok de Rookmelders unnen Alarm. Denn singen all Rookengels in Chor, grient Philipp. Un wi sünd gauer ut dat Huus, wenn dat brannt, seggt Papa. To Huus haalt Papa sien schick Bohrmaschien. So, Philipp, weetst du noch, wo wi dat Dingerees fastmaken mutten? Philipp hett dat Heftje. Genau in de Midden van Böön. Papa seggt noch: De belangriekste Ruum is de Gang, denn de Slaapstuuv un dat Kinnerzimmer. De Stuuv natürlich ok. Man de Rookmelders sullen nich in't Baadkamer of in Köken ween. De Rookengels könen nich tüschen Waschen un Rook unnerscheden. Nu is de Wahnen seker. Philipp dürt nu öven, wo man en Keers anmaakt. Mama hett en füerfast Backblick op de Kökendisch stellt. Dor stahn en Keers, Rietsticken, en Waterbeker un en Porzellankumm. Philipp is en bietje opreegt. Se maakt hum dat eenmal vör. Alltiet van mi weg, denkt he luut. He hollt de brannende Rietstick goot fast, maakt de Keers an un puust de Rietstick ut. Nu in de Kumm, denn de is noch heet, verkloort Mama. Man alltiet bloot mit Groten tosamen, mahnt Papa. Kloor, antwoort Philipp stolt. Philipp liggt ennelk kommodig in't Bedd. He kickt noch mal an de Böön. Dor hangt he, sien Rookengel. Godnacht, flüstert he hum to un fallt in en deep, mackelk Slaap. Mehr Informationen över Rookengels finnen Ollen unner www.rauchmelder-lebensretter.de. Hier gifft dat ok en Online-Datenbank mit Adressen, wor se Qualitätsrookmelders, de prüft sünd, kopen könen. Philipp un sien Rookengel, rutgeven van Forum Brandrauchprävention e.V., mit frünnelke Stöön van de Ostfriesische Landschaftliche Brandkasse, Oostfreeske Taal un Ostfriesische Landschaft. Op Platt vörleest van Imke Schöneboom, Beraterin für die Region und die Sprachen Niederdeutsch und Saterfriesisch für die regionalen Landesämter für die Region Ostfriesland.